Shvngbe kaq svng pàmvrá, dvni tá lúnshvlv́m shiqshv̀nlv́m dang nvng cēng we dvtit tvlē kà taq nø mvløt aq we laqyà wa we kà go taqkèní dvshvt mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, mvløt aq we laqyà nø yoga vna tiq pv̀n mv-í nìgø vsvng tiq góng køp svng gvyaq dvzv́rò we íe. Yanila taq mvløt aq we lvngà svré cèrì yv́ng kèní kutwa mvløt aq we vsvng gvzá v̄le. Tiqmaq nø màshvla we svng shá bǿà rvt zvngwa lv́ng lú nò we vsvngrì gø v̄le. Angmaq dvpvt nø gvzá shvlae. Tiqmaq nø màshvla we svng sháò nìgø wedø shvngv̄rshì we í lv́ng mvlú nò we vsvngrì gø gvzà v̄le. Wedø í rvt shóngshø̀ng we pèmè nvm chvngmaq, nøngmaq vyá shvlv́m nø mvløt mvyǿ taq nø rvshú gønsa, vsuk gønsa, puqkè gønsa, naqtú nvng nǿnggøp gønsa bø̀n dvzv́r we dat 36 pv̀n vbá we svng shá lúnshìe. Mvløt mvyǿ yv́ng bá we Nikodin angshaq nø vgō dvgù ayùng jo svng dvshvt dvtv̄n dvzv́r we angpv̀npv̀n svng shvwi nvnggùn nvng v́mpà vshøplv́m long svng gvyaq dvzv́r we svng shá lúnshìe. Shvlá vtv̄ng we zì lvjáng shvlv́m nø mvløt aq mvyǿ we nøt svng shvmáng lúnlv́m dvpvt zìrì svng aqò nìnø shvla we í nìgø we zì svng akvt lám lún nò we íe. Wedø í rvt nøngmaq svng Gvrayí zi we shǿngtø̀ng shǿngcvp shǿngshírì gvzá v̄le. Werì svng shvlá mvchá gún vtupmò dá ngí lv́ng vdu we íe. Zì lvjànglv́m dang mìnkàí døtnv̀n gáí bìn shǿngtø̀ng svng dvdø̀ bǿà we angtì svng nǿnggøp vchoqshì ke shvlae. Tiqni taq vbìpoq dv́ngte èaqò, wedø dvdø̀ bǿà angtì svng mànal èaqò nìnø mvdv̀m taq dvtanshì we záyv̀ng angpv̀npv̀n svng dvbānā dvzv́r we íe. Vyá shìlv́m dang nø 10 nǿng lv̀mpv̄ng cv̀mrérì svng aq dvzv́r mvdaq we kaq svng shá lúnshìe. Shvngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.